Ippān Mister Jormle, juon iaan aḷap ro jemedwōj ilo Aerōk, Ṃaḷoeḷap, kar ilo tōre eo im ri jerbal ḷe rekar ṃakūtkūt kōn program ko aer ioon Tōrwa kab Aerōk in. Jouj im roñjake ṃōk bwebwenato in. Kiiō ṇe inaaj wōnṃaanḷọk wōt. Ijin armej rein raar jukjuk im pād ie. Rej pād ilo juon āne etan Bokwe. Jab kaalijeṇ leḷḷap eo im baaṃle eo an kab rupiik eo an. Meḷeḷein ewōr nejin, leen ke ewōr ippān? Ewōr ippān. Ai, wōnṃaanḷọk wōt. Ṃool, kab ewōr ro nejin ḷaddik, nejin ro ḷaddik. Ke erūttoḷọk ḷaddik erūtto im emaroñ jerbal, jerbal eo aerro jemān eo eñwōd. Ijo erro jañwōd ie, ilo kōtaan jidikdik, jidikdik eo iiō, jān Bokwe tok ñan Ṃōkar. Kōtaan ṇe ilo Bokwe tok ñan Ṃōkar. Jān Bokwe, jab jān Bokwe ro, jān Bokwe. Bokwe āne eṇ. Āne eṇ, āne eṇ. A, ej alikkar. Lerro. Enañin aolep raan erro eñwōd, bwe en wōt iddin leḷḷap eo. Kiiō ṇe, ear āindein ṃaanḷọk, ṃaanḷọk, ṃaanḷọk. Jeran itak jān kakkije. Ṃanij ba jān? Ear iien ḷōmān ni bwilōñ. Ai. Ṃaan Ṃōkar tulik. Kōjro kwōj ba etaṃ ṃōk in lale, ta in ije. Ro itak iar tak. Ḷak ri āne, eḷak kwōj ba āne ḷe, ewōr armej eo, ewōr eñin. Kōjro jeer. Ṃweeṇ, juon eo ekar pād ie etan ṃweeṇ Ṃōlloklak. Ṃōlloklak? Ṃōlloklak. Ije ṃaō. Ṃōlloklak. Juon eo armej. Kōjro jeer. Ai, etke? Kōn ḷōmṇak eo ippān ej ba ṃōk, kwōj ba ḷe, ewōr juon armej kāālin e. Ña iar ḷōmṇak, ejjeḷọk armej kāālijek in. Ak ewōr juon ri kāālijek. Eṃōj, jibboñ raan eo jān ewōr ḷōmān kijak eo. Ḷōmān ni bwilōñ. Etan ruo ruo? Ruo ruo ṇe ej ba, koon medik, ekwe doorḷọk. Koon meḷip, ekwe joor. Koṃij erro erro. Ekilep ṇe ek, ekatake. Edik ṇe ek, doorḷọk. Ro bar bōk wāween. Kiiō ba ḷōmān ni bwilōñ ilo ro. A kiiō ṇe ilo aolep. Iọkwe. Iọkwe. A kwōj jab iaan in. Ekwe ña. A kwōj jān ia? Ke eṃōj ij kabbaj ilo aṃ. Ejjab edik tok jān ia. Ejjeḷọk ḷōmān ni bwilōñ men naan in. Ekwe jān āne eo ri ilik. A kwōj iaan in. Kōmro. Kōmro im ḷaddik nejimro im kab juon amro ri jerbal bajjek. Kwōj ba ḷe ebar wōr armej iien ṇe, iien ñe. Ña iar ḷōmṇak naan in ṇe, ña iar ḷōmṇak an kijak eo ḷōmān bwilōñ. Ej ba, ña iar ḷōmṇak āne in ejjeḷọk armej. Ak kwōj ba ewōr armej in. Iien. Kwōn deḷọñtok. Ekijak eo deḷọñ. Toñan jouj eo. Ñan ijjoño, kōṇaan kōj iien ḷōmān bwilōñ. Ak kwōj jab iaamtak. Ekwe kōmro ḷaddik nejin. Eṃōj ewi? Ekwe eo ej bajjek kōmatti wōt men ko kijerjer jouj eo nabōj. Ṃōk an ekwe jab letok in kōmatti, ekwe jaar. Ewi an kōmatti. Ṃaanḷọk, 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 ṃaanḷọk. Baj juon iien. Ijjoño eñin būruon. Ijjoño lirro. Lirro? Iien eban ḷōṃaro. Ebaj itōn ke āinwōt kiiō raan jabok eo ko. Etoḷọk an kijak ñan jade tok taim. Eba, okay. Ilju ij itaḷọk. In baj lale. In baj lale ṃōk taim. Etaḷọk kiiō. Iaḷ ji. Iaḷ, e? Iaḷ. Iaḷ kar ke iaḷ in? Ejjab ta jān. Ewi, etal e. Itak, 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 itak. Ijoḷọk ekar joñḷọk tak kōn juon. Bwe ej kōn rej ba kōn. Eṃōḷan. Jurō leen Ṃōkar. Ejjeḷọk ñan kiiō. Ejokḷọk, jokḷọk ṇa ijin. Jok ṇa? Jok ṇe. Jok ṇa. Jok ṇe, ejokḷọk ṇa ijin. Jok ṇe, jok ṇa. Ejoñḷọk ṇa ijin. Lukkuun kajoñoul ṇe im itaḷọk. Ak men eo ear meḷọkḷọk in joḷọk jān in, bwin in eo, ilo meja ijin. Ilo meja, turin mejān. Eṃōj. Etelteltel. Ha? Jemaṃ. Ej ba ñan ḷadik. Ba eñin eṃōn eo ri. Ejita. Ija eo kwōn baj. Ita waj in lale. Jeje. Eḷak ilọk. Jiṃwe kab kōn men ko. Ej ba wōn, an lōrro eo ekeḷọk. Ekeḷọk. Aet. Ej an lōrro eo, an lōrro ke. Ekeḷọk. Kwōjaṃō. Eḷọk, eḷọk. Iọkwe kōmiro ṃwiin. Kijeḷā bwe kōmālōtlōt ilo eo. Kōnke eḷap eo ippān ijjọọl eo. Ilo mejān, turin mejān. Aet. Bwe turin mejān. Kwōjaṃōt. Eṃōj. Ekar jab ṃōj. Ke ej ṃōj an eo erro. Ebar erro lem. Kile juon an kijeek. Kile juon bwe en bōk toro, jibo toro. Tata ṃōlak. Eo ṃweier eañ bok eañ. Ekallimur ilo eo. Kōjerbal eo an ñe. Eba, kab kanooj in keememej naan kein ej lio jiñan in. Ñe enaaj jañ ḷadik ṇe, ewōr kab bala maroñ in naajdiki lika. Naajdiki ta? Lika. Lika in eok. Lika in eok. Aet. Im ñe ejab jako an jañ, ak ej jañ wōt, koba eor ñan ippa pik eṇ. Bwe ilen kōttar ijeṇ. Oṇāān bōkḷọk. Kijak ro ḷōmṇak in ilọk ñan ḷadik eo nejin erūtto. Aet. Erro naan eo ej bar jidik ḷọk ñan pik eṇ. Ak kiiō raan eo ke erro ej ito, rej bar eṃōd tok. Kubōl medik, doḷọk, doḷọk, ña ri ro. Aṃ eo. Āinwōt ke ej lọk wāween kein jān raan ko ḷọk. Ḷadik eo. Aet, ej ḷadik eo. Ej make bwilōñ ippān make ba, ebajjek. Āinwōt ke ej lọk wāween kein. Kubōl medik, kōtḷọk. Kōtḷọk bwe jab raan eo dān. Kubōl medik, ebwe kōtḷọk. Bwe kapiji. Aet. En ro. Ṃōḷap kōtḷọk bok eṇ. Erro roñjake ainikien an ḷadik eo ej jañ. Aet. Eḷak tōptōp ālikin ḷọk kijak eo jein. Ej jañ. Ṃōj leḷḷap kōrā eo ba. Erro kōrā eo ej jañ ba. Aet. Eo kōttar lem. Roñin jemem. Kwōn kōṃṃan tok likabok jān kijak eṇ. Wa eo jinen. Ñe kōttar ejako. Eṃōj erro. Kalikan. Kalikan. Lekaki ḷọk. Lekaki ḷọk. Bwe kijak eo nini men ko. Ej ṃōñā ejjab. Ejjab jokwan kōn men jabōn. Etal, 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 etal. Ḷak jibboñ raan eo juon ba boñōn eo, boñōn eo, boñōn eo, ḷak jibboñ. Ej ba, kallimur jān lōrro. Ñe ejañ ḷadik ṇe kōmiro lekaki ḷọk ñan ippān pik eṇ. Ej ro ṃōttan ekajju. Bōk ḷadik eo im ri jilọk ṇe im jibadek bok eṇ. Etal, etal, etal ṃōḷap. Jeṃḷọkin kwōj kile armej ie. Im Kañal. Ṃōñā Kañal. Ej teacher. Ej teacher im. Eba, leḷḷap eo ewi? Ewi? Juon, juon, juon raan Kañal eo ḷọk. O, bwe iien eo ekar kallimur, ṃōj naan kallimur ekeḷọk. Ekeḷọk. Ekwe ijin, ijo in me ij pād aṃ ra men eo. Jeḷā jabdewōt. Jeḷā jabdewōt ippān. Ewa, enaaj pijaik. Ewa, etal ḷọk. Joñḷọk, kajjien wōt Kañal eo. Ḷadik eo. Ejepakḷọk, jako jatin im tūtūriake. Talliñ. Talliñ, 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 jake ḷọk ñan ippān jinen. Eo kwōn kajjien. Ewa, kwōnaaj wōnṃaanḷọk wōt. Kwōnaaj wōnṃaanḷọk wōt. Enaaj ba bōktok. Kwōnaaj ba bōktok. Kijako jān. Ej ba ñan jinen. Ej ba bōktok bwe eṃōj kōkkure. Aet, aet. Kijako jān ṃaṃ ej. Ṃōj jinen ej ba, bwe kwōj lale ña ta ña? Ia? Ta ña ilo awa in? Ba kwōj lale ña ta ña? Ure. Eṃōj ej. Ba kwōj jinen ej ba. Ejjab bwe wōt ṇe. Aṃ kakilkil ke ejjañin aō ri. Iar itato ñan ijin. Eṃōj ba kwōj. Ia. Ej ba, ijaje. Ekwe, eḷaññe kwōjaje. Kwōnaaj kōṃṃan āindein ñan ānbwinnin ḷadik, ej ba ña ij lōrro. Ewa. Eṃōj. Ej ba kwōj keememej ke juon raan iar iwōj im lo aṃ. Kōmat ri ilikin ṃweo me. Jeṃaṃ im. Bwebwenato im. Ekit bajjek ilowaan. Ej ba ej. Ewe. Raan eo im awa eo. Ear waḷọk mejān ippa. Innām, ke ej itok ñan ijin ijaje ikar ita. Kōn kiiō. Eṃōj. Ḷadik ro ba ekwe. Kōmro ej ṃad ke jatid rọọl. Eṃōj ba eṃṃan. Lōṃba ñan jemām ro kōmij len rọọl. Ṃōkaj. Jokwe ej kallimur eo kadede. Koṃij len aḷ, aḷ ṇe me tōl, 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 ṃōḷap ñe eba. Meujuj. Ak kajejjet wōt. Bok eo ro lale im jilañ ro ḷọk jān. Kajejjet tok bok eo kōtaan Ṃakar im bok eo. Aet. Kwōj roñ ke? Eba aet. Eba aet, kwōn keememej naan kein aō waj ñan eok. Ej ilo an niañ tak. Waiññiañ, waiññiañ, waiññiañ. Ṃōḷaak. Im tokran meujuj wōt naaj eḷap im ṃwin bōk eṇ an taktō, taktō. Im jaar kar kalliṃur kar er, ear ba ñe joñan dike wa ñe jen meujuj, kwōn kab kajjioñ ṃōk reiliktak. Reilik. Eḷak reilik. Bōktak tata ḷọk eok. Joḷọk jet. Ak eba, ilo baba e bōl eo an. Bwe kwōn reilik waj. Eba ewōr jorrāān. Baj jejako. Kiiō ro bōl eo an. Kūrni, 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 etōpar meujuj. Aje. Ṃaan wa etōpar meujuj, tu bōran ilo kōn ḷad ko jān. Ejab kōṇaan ḷọk. Ejab kōṇaan ḷọk, ro pād bōlen ḷọk. Eṃōj, erraan jekōṇaan, jekōṇaan ḷọk, jekōṇaan. Takan. Kaer pād iaan Ṃakar. Pako, ro pako. Aet. Pako en edik ej pād wōt ikatin pako, ekōṇaan kile ḷatin pako. Ñan rainin. Ñan rainin. Ak kiiō ewōr ke, ke kar baj itak ilo jān bok eo ḷọk ñan āne eo, Ṃakar? Ṃakar, e? Ewōr ke iaḷ, ewōr ke iaḷ ṃōṇōṇō ba ewōr an iaḷ, alikkar. Iaḷ ṃōṇōṇō an ej wōr. Ioon pedped ta. Ioon pedped, ioon pedped. Waḷọk pād jān, bōtab ilo iaḷ itak jān pād jokwe, men kañrōke. Ñe iaḷ eo ḷap bwe ewōr ḷọk tokot ñan ḷōmtok bukwe. Ej ekwe men kein, men ko jenaaj jab ḷak tok ilo juon iien, ñe eṃṃan bwe jen itōn pijaik kein bwe ren pād ilo. Eñin. Joñan ta eṇ, eṃōj an erom ta? Eṃōj an erom Kano. Kano. Eṃōj. Ñan ki, ñe eḷap aō ḷọk juon iien, ej bōk eo Kano jān reilik. Epaak armej. Kano e. Koṃṃool kab jouj im kōjparok men kaṇ, kalliṃur eok, jān Alele bwe ren jab jako. Kwōlo ñe ej itok contract ke approach e ke me rej joḷọk tala, million tala, ñan eok ak koṃij kōjparok eok, bwe enaaj itok ke armej im jān kien ear kōttar ñan aolepān council bwe ren kōjparok men kaṇ, ur ñe ej jab juḷọk. Kano eṇ ej rekot im pād jān. Bwe eṃṃan bwe eḷaññe ewōr plan eṇ rej bōktok im ejejjet Kano eṇ, kōṃakūt plan eṇ im jake ḷọk jān Kano eṇ. Amen. Ñe ewōr plan eṇ ejejjet, wa eṇ waḷọk ro rej lelōñ ḷọk. Bwe jimeeṇ eṇ bwe iien ewōr iien kōm naaj itōn kōṃṃani. Ak ij jilkintok jimeeṇ im ṃani ñan jerbal in men kaṇ. Eṃṃan, eṃṃan kōnnaan in bwe ro kōn eo, ḷeo nejin, amen, nejin. Ewe. Eo ioon. Im jab kōjjeḷā ñan aolepān pālak in Ṃajeḷ in. Ak ro juon an mayor kweilọk. Pād ilo kweilọk eo, im kōn ad kōnnaan kōn men kein ippān bwijin mayor jān pālak in aelōñ kein. Im cabinet eo ad ilo aer kōjparok men kein bwe ren jab jako. Ekwe, ro, eṃṃan. Eṃṃan. Ekwe ilo etan Alele eo ad, kab ilo etan Mister Amra Manoj kab Doctor Lin, rein me raar itok ñan aer bōki im kōjparok iien in ilo etan Alele eo. Aṃ Jorumle, kōn aṃ kar maroñ letok bwebwenato in eaorōk, im enaaj pād ilo jikin kōjparok eo iuṃwin elōñ epepen kein wōj rej pād wōt. Ewōr ad tōmak bwe ejāmin jako im ñe jenaaj erom būñalñal wōt ak ainikieṃ kab pija eṃ renaaj pād wōt ilo kōjparok eo an Alele. Kōn bar jet men ko me rekar likjab ilo iien interview in. Koṃṃool Mister. Leḷọk ad naan in kaṃṃoolol eḷap ñan Mister Jorumle, ak e aṃ Jorumle, roñjake bwebwenato eṃṃan ṃōn eo an likḷọke, im bwilōñ kake. Koṃṃool e aṃ kiiō, im ilo iien in, jenaaj roñjake juon al jān youth eo an Uliga in, ejja ilo tōre eṇ kar